Ti kapɛ wä kun mi jɛ rep kɛn nyan. Kara gual. Jɛn ɛmɛ te dhol bi nɛ la ri wä nyieth yɔ. Bay ban cɔl. Ok, kä ŋi̱c ɛŋu? Jɛ nɔ ti̱ti̱ kɛ nyin kumɛ mal bendä. Ti̱ti̱ kɛ kak ni yɛn mɛn. Lam wi̱i̱ a lan puɔ̱ny ni koci ni no̱o̱ŋ dɔɔt mal bendä pɛ. Pɛn ɛn ciɛ liŋ. Ok, gua. Guɛk mɔ, guɛk, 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 guɛk. Guɛk mɛ rɔ yɔr ar bɛ. Ɛŋu? A bɛn ji̱ ra yɔr ɔ. Ɛ mal jɔ. Ti la tap tap nɔ. Ɛlɛ ŋu? Kiɛr wɛ. Jɔw du mɛn ilɛ lɛ ma tuure. Ti la nyɛ dɔr nɛ kiɛr wɛ. Ŋan. Taŋ mɛ pa ja, pa ja lɛ ma cɔr ti cɛ kany ji̱ dɛ. Ci wä di dɛ. Gat tɛ nyin tar mi ci bi nyɔk lɛ. Ji̱n wä la di mi jiɛk ŋiɛ gua tɔy ti mi jiɛk dam di la nɔnɔ. Kuɛn jiɛk gua. Ŋan. Gua. Wa, ci kɛn cɛ du rɛ ci ɛn wɛ. Lani wä di̱t ɛ. Jɛn gua̱r cier wet. Ŋän. A jundi. Kä dhol mɔn tɔk na ŋuci thiec mi la ji̱ rɛl mɔn tɔk. Ha? Tɔk dhol mɔn tɔk ŋa̱c. Mani dhol daŋ a tɛp a jɛ la ri thok kal. Ŋän ji̱ pɔn ji̱n guɛk. Wa. I̱ jɛn wä rɛ. Kuɛn jɛ gua̱. Ɛ cian. Mi dɔk tɛm mi luk thin lɛ. Ŋän puɔ̱ny na. Kä diɛw ka asosa di mi tɛk tɛk na wa. Tɛ la lɔcdu mi ni pal piny mi la di tɛk wä rɛ la lɔcdu la ni wä di̱t ɛ. Kɛn mi rɔŋ pal piny. Ko ji̱n mɛ ta̱c kɔn ɛ gua̱. Ɛ ta̱c cier wet. Kä ji̱n ki̱n ɣa̱t kä ki̱n ɣa̱t ɛn ɛ ti kädɛ. Ai, kan ɣa̱t ɛmɛ kok kɛn yɛn ɛ ber. Wä dɔ̱k wä kɛn yɛn tɛ ci dee lɛlɛ kɛ puɔth ɛn mi ɛ gua̱a̱r tɔ̱ ɛ thi̱n ɛ ki̱n ŋa̱c ni ɛ tɛ. Ci mi nyɔk ɛlɛ. Kä cun tɛ mi tɔt dee tɛ mi tɔt dee la. Ci kɔn dee kam raar gat. Kam kɔn raar ca lo̱k kɔn gat kam raar bɛ kuɛn. Ŋän. La duel mɛ a tɔ̱ i̱ thi̱n duel mɛ mi ci nɛ. Duel mɛ dee lɔc thok diɛ ŋa̱c i̱ ci ram bi lo̱ŋ rou. Can kɔn bi kɔn can kɛ lo̱k kɔn i̱ kɔn ɔ kɛ. Thi̱n nɔ yɛ cɛ bi gɔaa ji̱ yɛ. Ŋäŋ yɛ dee duel dee ji̱ lat mi jiɛ kɔn a. Cieŋ mɛ ŋäŋ jiɛ mɛ di bi cam thi̱n ŋäŋ jiɛ ta. Duel kɔn kɔn a duel nɛ gɔaa. Cɛ gɔaa ji̱ bi duel thi̱n. Duel nɛ. Gɔaa mɛ lat ji̱ gat a kamera. Duel nɛ tal kɔn gat kamera. Bi nɛn lɛ mi wi̱i̱ kuɔk thi̱n nɛ mɔ mi jiɛ lat di. Diɛ kuɔk mi jiɛ gɛ tɛm cɛ gɔaa ta thi̱n ŋäŋ jiɛ ji̱n bi duel thi̱n lɛ. Ka puɔ̱nyni duecɛ a. Duecɛ ci rɔ ku mɛn kɛ. Ciɛ bi nyɔk lɛ gat ciɛ ŋun ta̱a̱r. Ruacni wa, ruacni wa, gana jɛ, ruacni. Cukul wä di ne mi gɔaa. Wä di de. Hello. Hey! OML. Okay. Ɛ ku yari mɔ. Mer dule jiɛ mɔ guic bɛ. Dɔŋ te piu te athan ba guic bɛ. Ŋun ka bɛ, ŋun ka. Ŋun ka. Oh my God! Ji̱n guɛk lueni mɛ nan thok. A ji̱n dini lueni a thi̱n. Guɛk. Kɔlɛ ŋi̱n ji̱ go̱rɛ gat go̱rɛ dee kam raw go̱rɛ. Dee mɔ ki̱n ŋuan, ki̱n ŋuan go̱rɛ dee kam go̱rɛ laŋ ni ji̱ dee kam raw go̱rɛ. Ɣän cuɔ jɛ lɔŋ gua̱a̱r ta̱thi̱n ni. Ni gua̱a̱r ta̱thi̱n ni te cieŋ ba̱ny ni jɛ ŋuan bɛ jɛ lɔŋ. Jɛ lɔ dee. Ta kam raar gat ŋuan. Ji̱n wi̱ni ŋun a bum baŋ yuri ki̱n ŋuan ŋun ci kap ŋun. Cieŋ ni yio̱k bɛ ni kɛ jieŋ. Dhol cɛ lan cuɔc. Kam ni ki̱n ŋuan ni kam yio̱k. Kui̱ cie gat dee kuth puth lɔŋ gat mi cɛ pɛn thi̱n lɔŋ gat. Jɛn, jɛn, jɛn. Yɛn a ruɔt bia wa̱a̱ iluk yɛn kɛ ma̱a̱ in jɛn. Ɛ jɛn ɛ wä kual yɛrɔ kä a sosa jɛ jɛn. Ha? Ikɛ li̱i̱ bia mi raan. Ci pal ka te bi wun gini. Cok lo nyɔk. Gal lɔŋ gal. Jɛn mi nyɔk nyɔk. Ji̱n kä ŋun kɛ yio̱w rɛm ma. Ŋun kɛ yio̱w ma ji̱n. Ŋun kɛ, ŋun kɛ. Ba ŋun yio̱w bat ka la nin tɛk päm ya kul dee thok kal gɔmɔ na. Ca ŋun kul jiɛ guan thiek kä dɛn amɔ nin to ite kul dee. Mi cɛ kul dee päm to yɔ dee kul ba kam yio̱w kun.